ສະບາຍດີນະ, ມື້ນີ້ພວກເຮົາມາຕອບຂໍ້ຄຳຖາມຂອງ FC ເພິ່ນທ່ານໜຶ່ງ ເພິ່ນຖາມມາວ່າໃຫ້ຊ່ອຍບອກຂໍ້ດີຂໍ້ເສຍຂອງລົດຍ້າຍພວງແດ່. ຕໍ່ກັບຄຳຖາມນີ້ແມ່ນພວກເຮົາຂໍເອົາປະສົບການຕົວຈິງມາແລກປ່ຽນນຳ FC ຫຼືວ່າເພື່ອນໆ ຈັ່ງຊີ້ເນາະ. ຂໍ້ດີຫຼັກໆຂອງລົດຍ້າຍພວງນີ້ແມ່ນ ອັນທີໜຶ່ງແມ່ນລາຄາລົດນີ້ຈະຖືກກວ່າລົດຊ້າຍເດີມປະມານ 2 ຫາ 3 ພັນໂດລາໂດຍສະເລ່ຍ. ນອກຈາກນັ້ນ ຂໍ້ດີທີສອງກໍຄືສະເປັກເຄື່ອງຈັກນີ້ ສ່ວນຫຼາຍລົດຍ້າຍພວງແມ່ນຈະເປັນລົດທີ່ຜະລິດຢູ່ປະເທດທີ່ພັດທະນາແລ້ວນະ, ຈະຄ່ອຍນຳເຂົ້າມາປະເທດລາວເຮົານີ້. ສະນັ້ນ ສະເປັກຂອງຈັກນີ້ ຖ້າທຽບກັບລົດຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ແມ່ນລົດທີ່ນຳເຂົ້ານີ້ ຈັກນີ້ຈະແຮງກວ່າ ດີກວ່າ. ສ່ວນຂໍ້ເສຍຂອງລົດຍ້າຍພວງ ສ່ວນຫຼາຍມັກພົບເຫັນແມ່ນລະບົບໄຟ, ໂດຍສະເພາະແມ່ນໄຟລ້ຽວ ໄຟກະຈົກ ໂຕນີ້ມັກຈະມີບັນຫາເລື້ອຍໆເນາະ. ອັນທີສອງກໍຄືລະບົບແອນະ, ລະບົບແອນີ້ບໍ່ຄ່ອຍເຢັນປານໃດ ຖ້າທຽບກັບລົດຊ້າຍເດີມ. ຍ້ອນວ່າຕອນເວລາເຂົາຕັດຕໍ່ນີ້ ມັນຈະມີຕູ້ແອ ມີອັນທໍ່ແອ ເວລາເຂົາຈອດ ມັນອາດຈະຈອດບໍ່ດີ ຈຶ່ງເຮັດໃຫ້ລົມແອນີ້ມັນຮົ່ວອອກກ່ອນຊິມາເຖິງອັນຊ່ອງແອຕ່າງໆນີ້. ອັນທີສາມແມ່ນລະບົບແອແບັກນີ້ ສ່ວນຫຼາຍເວລາຍ້າຍນີ້ ລະບົບແອແບັກນີ້ຈະຖືກຕັດອອກໄປເນາະ, ມັນບໍ່ຄ່ອຍທຳງານ, ສະນັ້ນມັນມີຄວາມສ່ຽງເວລາເກີດອຸບັດຕິເຫດນະ. ອັນທີສີ່ແມ່ນມີຄວາມສ່ຽງເລື່ອງອາໄຫຼ່ເນາະ, ການນຳໃຊ້ອາໄຫຼ່ທີ່ບໍ່ໄດ້ຄຸນນະພາບ ຫຼືວ່າຄຸນນະພາບຕ່ຳນີ້ ໂດຍສະເພາະແມ່ນແລັກພວງມາໄລນີ້. ໂຕນີ້ມັນສຳຄັນຫຼາຍໃນເວລາເຮົາຂັບຂີ່ບັນຊາພວງມາໄລເນາະ. ອັນທີຫ້ານີ້ແມ່ນມີຄວາມສ່ຽງເລື່ອງໜັງສືປອມເນາະ, ເພາະວ່າລົດຍ້າຍພວງນີ້ມີການປອມແປງເອກະສານຫຼາຍ, ໂດຍສະເພາະແມ່ນເອກະສານທີ່ສວມບໍ ເອກະສານທີ່ວ່າ 50 ບໍ 90 ບໍ ທີ່ວ່າເພິ່ນເອີ້ນທົ່ວໆໄປນີ້. ຄຳແນະນຳເນາະ, ສຳລັບຜູ້ໃດທີ່ນຳໃຊ້ລົດຍ້າຍພວງນີ້ ແມ່ນໃຫ້ຕິດຕາມກວດກາເບິ່ງລົດຂອງຕົວເອງເນາະ. ຖ້າມັນມີລະບົບໄຟຫຍັງຜິດປົກກະຕິ ແມ່ນໃຫ້ເຂົ້າໄປຫາຊ່າງ ໃຫ້ເພິ່ນກວດກາເບິ່ງໃຫ້ເນາະ, ຢ້ານມັນມີບ່ອນຊອດ. ອັນທີສອງແມ່ນເວລາຂັບຂີ່ໃຫ້ຕິດຕາມເບິ່ງ ຖ້າວ່າພວງມາໄລມັນເຈີດຊ້າຍເຈີດຂວານີ້ ແມ່ນໃຫ້ເຂົ້າໄປຕັ້ງສູນລໍ້ ຫຼືວ່າ ກວດກາເບິ່ງຄືນແລັກພວງມາໄລຫັ້ນ. ອັນທີສາມແມ່ນເລື່ອງໜັງສືນີ້, ກ່ອນຈະຊື້ນີ້ຕ້ອງກວດກາໃຫ້ລະອຽດເນາະ, ໂດຍສະເພາະແມ່ນຖ້າວ່າເຮົາມີຂໍ້ສົງໄສໃດ ແມ່ນຕ້ອງຕິດຕໍ່ພົວພັນກັບທາງໂຍທານີ້ ເຂົ້າໄປກວດຕົວຈິງເລີຍ ຫຼືວ່າຊື້ກັບບ່ອນໃດທີ່ເຮົາໝັ້ນໃຈວ່າເອກະສານມັນຈະຖືກຕ້ອງແທ້.